Hrona Viachhâh program a saituhpazy, eima Beipa Zisu Krista moh ta ei cha naoh ei. A khokheina to pi ta, a daihti ta liata Hrona Viachhâh program vaw papua thei awpa ta Abeipa khokheina eima to vâta aly ngaita na ta, Abeipa hnohta alyna bie reih ta, saituhpazy zydua chhao nama chô liata alyna bie reih na ta khokheina sâh chaipa ei cha hlâ ei. Nata he program sie palihpa heta Abeipa ta byhnâ cha pie mawh ei sy tahpa khokheina ei cha hlâ chanei ei. Râh nata khihtlâh nata chhôhkha phapa a y thei nawpa heta ngiapâtuhpazy heta veih chhao pi ta, eima kho chaipa chhao a châ. Krista thâtihpha chho pi ta, eima reih papuapa chhao he, mo hropa hro taopathi ta, chhôhkha nata khihtlâh nata râh taopathi sala tahpa eima khona palôhru chhao a za châ aw. Cha hawhpa châ chata, keima chhao ei pâ theina rakha ta palôh liata ei vaw pâ veihpazy, Abeipa hnohta thlahchhâ tyhpazy, keima nata ei pathla tahpazy, ei chhôhkhazy liata chi phapa y sala tahpa ei khona palôhruzy nata hmâ ei lanapazy, hmâ la awpa ta ei khonapazy he nahthlietuhpazy châta vaw reih papua kho na ta, Abeipa Thlahpa Pathaihpa ta cha bao ei sala, pahno thaina novâhna cha pie ei sala tahpa ta khokheina sâh chaipa ei cha hlâ ei. Eima Biehrai, Bisozy bo 22, châ 6 liana cha he heta eima hmô. Hawtipa cha a siena awpa lâpi liana chata pachu u la, a machâ tita chhao siesai aw vei. Liata pachu u la tahpa he vaw reih pasia khopa cha a za châ. Mara reih hlâ heta Mongyuh reih heta za sia via khiah ma tahpa ta, keima liata Mongyuh reih ta a za rona dâh heta na pahnie via ta, cha cha Mongyuh reih ta cha train up a child tahta, train up, train tahta, he liata train tah he Mara reih ta pachu u la tahpa ta za paliepa châ ta, Mongyuh reih ta train eima za tahpa heta Mara reih ta pachu tahpa reihkah hlâ heta a za thu via ta, cha liata train tahpa Mongyuh reih ta a za ropa he dictionary lâta zy ta eima vaw châ khiah cha, heta vaw pachu cha khei vei, tlâ vaw pachu ta a kha dei vaw kha tlyma châ leipa ta, hawtipa chyhsapa cha lâthlôh phapa chhi thei nawpa ta, hro phapa, hro ypa, hro hmeiseihpa, pi pathinapa ngiapâna hmeiseihpa hnei thei nawpa ta, pachu ta, chhihtha ta, hmotaopa nata hrozie nôchâ ta pamosa ta, chhihtha awpa a byuzie a za palâsanapa châ. Chyhsa rai cha ma khei awpa eima vaw train pa châ khiah cha, thaina hmeiseihpa hmâ pahnai ta, mo hro châta hmâ pahnai awpa, keima châta laiseihna khei châpa awpa ta thainapa kha train ta a za chhopa châ. Cha hawhta ngiapâna lâthlôh liata hro y kawpa, hro hmeiseihpa, pi ta hmeiseih hnei nawpa ta hawtipa cha heta pachu ta, Zisu na pachhatuhpa châta na py awpa na châ tahpa dei kha châ leipa ta, a pachutuhpa maophaona châ papa nô nata paw, chakaotuhpa, chhihthatuhpazy ta he train a tahpa he tlâ pachu ta, reih thla thlipa châ leipa ta, Mongyuh reih ta a za chhona hawhta, pachu ta, chhihtha ta, hmotaopa nata hrozie nata nôchâ ta pamosapa khana a za chho tahpa kha ei palôhru liata sia sala. Cha hawhta Mara Krizyhpa Hlabu number 6-na liata chata, chyhsa dei leipa ta cha pachu ngiah vei tahpa eima za hmô he. Hlaphituhpa heta a za hmô pasia kaw, a za palâsapa cha, chyhsa he pachu papha theipa, lâthlôh nata hro hmeiseihpa nata pi pathina hmeiseihpa, ngiapâna y kawpa hnei awpa ta cha chhihtha ta, pachu ta, lâthlôh pahmô awpa. Ama pahrâlâhpazy, ama hmo pha liata ama yna ama thei paphapazy, eima peimawhzie a za lâpasia. Deikua cha he hmo he pachâ beih tlyma? Hmo pha leipa, moleipa, moleina hmo he pachu byuh leipa ta, ahy hmahta moleina hmo he a pachu beih mapi. Eima nô nata pawzy chhao ta mania pachu leipa ta, keimo nô nata paw chhao ta eima sawnaw hmo pha leipa pachu beih lei pi ta, chhihthatuhpa chakaotuhpa, ngiapâtuhpa pitlohzy pi ta, ahy hmahta moleina hmo pha leipa tao awpa ta, pari panga awpa ta, hmo paru awpa ta tlyma, chanô chapawpa ma cha khei lai awpa ta tlyma, ahy hmahta pachu beih mapi. Khazia ma pachu byuh leipa, achu tlôh leipa hmo cha kaw thai pi ta eima kaw tao lai kaw tly, kaw pahno lai pi ta eima kaw laiseih khei kaw tly, eima pachâ pha beih tlyma? A châpa cha Biehrai liata mania a chho. Pity châbu 1-na, bo 5, châ 8 liana chata, amâkhâ u la, a hro teh u. Nama dôtuhpa ahripa cha châkeibarôhneipa a rô tyhpa hawhta a nie thei awpa tluapa ta a khie tyh. Sâtâ heta a nie thei awpa tluapa ta, apahâ leipa ta, ano pie lâ chhihtha awpa ta, reih pasao awpa ta, pahnie awpa ta tluapa ta, pahâ leipa ta chhô nata zâ heta a khie tahpa Biehrai ta mania chho. Cha hawhta châ khiah cha, eima pachu leipa eima mietakuzy, eima pachu leipa eima sawzy, eima pachu leipa eima pahrâlâhpazy, eima ngiapâlâhpa eima unawpazy, eima nawta eima sitanôpazy, eima pahrâlâhpazy, eima sawnawzy kha Sâtâ heta a nie lymâ ei tahna a châ. Sâtâ heta pachuna phapa dao leipa, vaikhaituh phapa a hnei leipa hawtipazy cha eima pahno lei nota ano pie lâta a chhi ta a vaw nie ngâthlâh ha ei tahpa a siapa ta a za lâ. Cha hawhta vaikhaituhpa, pachutuhpa Thlahpa Pathaih hnei leipazy chhao a nie lymâ ei. Ngiapâtuhpa pi pathipa, chakaotuhpa tahpazy pi chhao, eima pahnopa eima chhileina nô liata mania nie ta mania reih pasao awpa heta Sâtâ a mâ thlâh ha, mania a byh thlâh ha tahpa chhao eima za pahnopa awpa peimawh. Cha hawhta cha châ khiah cha, he he ngiapâtuhpazy ei thei tlai leipazy. Nata ei reih kho kawpa cha cha, eima râh pha leipa veih pi ta, kheihta bâ eima taopathi aw, kheihta eima râh he pha sala, eima râh liata Khazohpa beina râh pado sila tahpa ei pachâ tipa ta, eima khopa a châ thei tlai aw ti tu. Hmo dopa a châ, veih pi ta eima veih awpa châ. Nehemia chhao Jerusalem pado pathi awpa kha veih ta hmâ la ta, a pado pathina rai a hria kha. Kha hawhta keimo chhao eima theina zydua papua pi ta, atahmâ ta eima generation hmâ haipazy, eima hlâta uthei viapazy, eima utazy, eima nô pawzy, eima râhzy he Eima theina zydua papua pi ta taopathina rai eima hria tlai aw. Anodeikua eima taopathi zydua eima taopathi lei so ra kha ve, taopathi so ta palôh ko tla pi ta. Taopathina hmeiseihpa, a lai viapa ta, thapi viapa ta, yzie hnei via ta, taopathina deikua cha, keimo tawhta a pathlapa cha generation a vaw y awpa zy deikua he cha, generation chhâ phapa, paduapathina rai deikua cha eima hria thei. Cha cha target pha chaipa châ ta, goal setting pha chaipa a châ tah ei pahno. Chavâta chata, râh phapa padua awpa ta cha, khâpa ma peimawh tahpa pahno awpa peimawh. Witnessing Family tahpa châbu rohtuhpa Irwin nata Vijay Lal ta cha, he hawhta ama roh. Khizaw panano na khoh khiahta la, na chhôhkha panano ha tua mawh. Ananona hmeiseihpa cha a chhôhkha tawhta thaopa bâ, ama tah, a châ tlai na. Chhôhkha liata, keimo mo pakha liata, Khazohpa khinarâh padua lei ta, ananona tao leipa ta, râh, chhôhkha, khitlâh, awnanopa vaih ta, paduapathi a chhuahtuhpa zy he, chhôhkha liata ananona ama tlôkhei tua lei châ khiahla, hlaotloh beih vei tahpa chhao ama za reihpa. Chavâta chata, a paduapathina pa, hmah phapa ta a thaona pa cha, chhôhkha he a châ. Chavâta chata, family is the first school, tahpa ta, chhôhkha he school hmiatua chaipa na châ tahpa ta vaw reih tyh ei ta, vaw pahno. Chavâta eima sawnaw zy he, Biehrai liata, Hla liata a vaw reihpa kha ta, pachu theipa na ama châ, pachu pado la thlo do ba pa hmô he ta, pachu theipa na ama châ tahpa he a sia. 4/14 window ministry tahpa y ta. Chana cha target ama hneipa cha, chyhsapa, hawtipa he kô 4 cha, kô 4 nata kô 14 likawh he ama palôh a pahy chai daihti, hrona nata chakaona châta a peimawhpa, ama la pangia pha chai daihti, ama châna awpa, pachupa ama châ theina pha chai daihti a châ tahpa ta, program ama vaw siekhei. A yzie cha, hawtipa cha kô 14 a châ hlâta pipathi cha ngei awpa, hro hmeiseihpa a to awpa, to lei awpa hmeiseihpa he pa u ke ta, a pa bu awpa peimawh, ama za tah. Keima chhao ta, a tlia te liata seminar eima hnei lâpa zy liata, research chynawh kawpa tao na ta, ei chi liata hmôpa sia kawpa cha, seminar liata a vaw hlaopa zy cha, awnanopa chakaotuhpa zy, chhituhpa zy, missionary zy, a sai châ ei ta, tovyu pha kawpa a hneipa, chakaona liata maohphaona a hneipa sai ama châ. Cha hry liata chyhsa sina pa pali ta a chhaihna tao na ta. Cha liata hiahrina pa cha, na pipathina kô, tahpa ta, ama pipathina kô, sina pa pali liata sina pa kha ta kô 15 ry lâ ta pipathipa ama châ. Cha ta a palâsapa cha, awnanopa chyhsa, Khazohpa ta a hmâ haipa, tao paduapathina rai ma hra chi theina rai a hria ngâ haipa, chyhsa hluh viapa ta eima theipa, pahnopa zy he, kô 15 ry lâ ta pipathi hapa ama châ. Chyhsa effective, ma pahnai awpa ta râh nata chi, thana cha chhôhkha, awnanopa, Khazohpa ta a hmâ hai, chata, Khazohpa ta a hmâ haipa zy cha, pipathina daihti, ama hawtina ta pipathi ha ama za châ tahpa za palâsa. Chavâta chata, cha kô hawti viapa zy, pipathina hmeiseihpa, ngiapâna hmeiseihpa ama hnei nawpa ta cha, nô nata paw za peimawh pi ta, atanoh Sunday school pachutuhpa zy, fellowship liata chhihthatuhpa zy eima peimawh ngaita, KCP pachu leader zy chhao eima peimawh ngaita. Chavâta atanoh eima chhihthapa, eima pachu haipa, eima pahrâlâhpa hawtipa zy he, hro hmeiseihpa, pachuna hmeiseihpa, ngiapâna hmeiseihpa, pipathina hmeiseihpa ama dao thei nawpa ta, a daihtipa he pahno za padua pasie sila. Cha cha chata, pakha ta pachu padaih leipa ta, Biehrai liata pachu awpa ta maniah tah ta, pachu theipa ama châ tahpa Hla ta chhao maniah chho ha ta. Cha pachuna pa, pachu awh la tahpa kha. He ta ei kha kei sermon ta tlyma, chhôhkha pakhyna kei hneikhei ta, na pipathi awpa châ, reina ngiah ama châ tahpa kha châ leipa ta, hrozie nôchâ ta pachu ta, chhihtha ta, hmotaopa ta palâsa awpa eima châ. A yzie cha, pachuna maohphaona a daotuhpa, a hneituhpa, nô nata paw, chhituhpa, leader, ngiapâtuhpa, pipathipa zy he eima châ, eima peimawh, ei za tahna a châ. He biblical values zy, faith nata moral values zy he, genetically ta a pathla pachhuah theipa, inherit theipa châ vei tahpa pahno pasia awpa peimawh. Chavâta chata, he pasana pa TB zy, cancer hawh zy pa cha, a pathla pachhuah theipa châ tahpa pahno pi ta. Ano cha ngiapâna tlyma, pipathina tlyma he, ei sawnaw liata genetically ta a pathla pachhuah theipa châ vei tahpa he pahno pasia awpa peimawh. Anodeikua cha, atanoh ngiapâtuh pha kawpa ta khazia ma saw ngiapâtuh phapa a hnei. A paw ngiapâtuhpa ta, nô paw ngiapâtuhpa thlahpa saw châpa ta, ano a sawnaw sawnaw pha tahpa, eima tah khiah awpa châ vei. Eima pahno khai leipa ta, servant ta, thlahpa liata pachuna phapa tao ta, ngiapâna hmeiseih ta, paw pachu theipa ama châ. Chavâta chyhsa he pachu theipa, chhihtha theipa, hrozie no châta chhihtha theipa ama châ tahpa mania chho ta. Chavâta cha pachuna, chhihthana maophaona hneituhpa zy, eima hro awpa peimawh ngaita. Khatlu ma ta ngiapâtuhpa chakaotuhpa phapa châ hra sala, ei pachu hlei leipa châ khiah la, ei sawnaw kha, ei ngiapâna na thyu thei vei ei. Ei lâthlôh liata ama kaw sie hra nawpa ta cha, ngiapâna liata ama y hra nawpa ta cha, hrozie no cha, hmotaopa ta pachu awpa peimawh. Cha cha, Samuel 1-na, 2-na châhrawh hlâno liata eima za reih, eima za reih pa châ khiah cha, theihthaipa Eli kha theihthaipa châ ta, a sawnaw deikua cha chyhsa charupa, mâ leipa ama châ, Khazohpa ta ama chô liata palôh tlâh leipa ta, ama paw Eli chô liata chhao ta, theihthaipa chô liata palôh tlâh vei. Pachu ta châ reih awpa ta, atanoh chhao ta châ reih kha leipa châ. Cha hawhta châ ta, atanoh keima chakaotuhpa pha kawpa, theihthaipa tlyma, hrohsa kaw tlyma, thlahpa chyhsa kaw ma châ hra sala, ei pachu hlei leipa châ khiah la, ei sawnaw kha, ei lâthlôh kha kaw chhih hlei vei ei. Cha cha theihthaipa Eli hro liata eima hmô. Chavâta pachu theipa chyhsa he, pachuna daihti eima pahno awpa peimawh. Ei reih tyhpa, ei thei ta la vaw zy heta, ei reih chiehna kha he. Khatlu ma ta rai he, taopathi awpa ta pavei ta hma la paw hra sila, ngiapâtuhpa keimo liata pipathina hmeiseihpa y lei khiah la thei vei. Chavâta chhôhkha he peimawh ta, chhôhkha he ta a thaona a châ tah vaw reih hei kha. Chhôhkha phapa, Krizyh chhôhkha padua ta cha pipathi chiehpa ta nôpinôvah eima hnei awpa châ ta he. Reih chiehna kha he, a i châ kawpa ta reih chiehna kha he. Biehrai liata ama pao vei, eima hnei cha. Zisu nô paw Mari nata Zawsi kha pipathi chiehpa ta la nôpinôvah ama tao. Khazia, Krista eima pasia aw. Virgin Mary, no. Chanô pathaihpa laihsa kawpa Mari cha, a laihsa no ta, nô châ tawhta châ leipa ta a laihsa no ta, vâlyuchâpa ta bie za chho ta, saw na phaoh ta. Lapinô hnei hlâta Zawsi ta vâlyuchâpa ta bie za chho ta, Thlahpa Pathaihpa ta bie za chho ta. La Mari kha hnei awpa chi kha la. Ama satlia laihsa no ta vâlyuchâpa, Thlahpa Pathaihpa ta bie a chho tyhpa, ngiapâtuhpa thyu theipa eima châ awpa peimawh. Cha hawhta châ lei khiah la chhôhkha phapa, Krizyh chhôhkha paduapa he, mâ rai nawpa châ vei. Keimo chhao ta Krizyh chhôhkha paduapa he, satlia laihsa ta khoh chaipa châ, Khazohpa ta chhôhkha phapa na pie ta. Ei siena lâthlôh liata he ta mâ rai na châ vei tah ei vaw hmô pasia kaw. Chavâta Khazohpa liata ei ngiapâna he kha châ pi ei ta, nôpinôvah pipathipa ta chhôhkha he eima hawhpa châ lei châ khiah la. Sâtâ heta, eima mâ leina ta, eima pahno leipa ta mania ni awpa ta mania a bie hlâ ha, pa ha vei, eima chuna pa hawhpa châ vei. Cha cha eima pahno pasia leipa châ khiah la lei ra hri pa he, a pahâ tlô leipa ta ngiapâtuhpazy he, Zawsi nata Mari ama pa vâta, thyu theipa zy ta lopinôvah padua ei si la Krizyhpa chhôhkha padua awpa ta, he la tlô he. Chisila cha cha râh ta khihtlâh ta, awnanopa, râh phapa, chhâ phapa padua awpa ta, chhâ cha bai hnei pa liata, target pha chaipa ta, goal pha chaipa châ tyh pa na. A châ chaina ta vaw reih khoh pa cha. Chyhsa he pachu theipa châ pi ta, pachuna daihti pahno pi ta, pachutuh, pachuna awpa ta peimawhpa. Hrozie ta no châ ta, hmotaopa ta. Cha cha nô paw, chhihthatuhpa, maophaona chabapa chakaotuhpa zy. Eima maophaona châ tahpa thei ta pahno ei si la. Ngiapâna hmeiseihpa hneipa ta hma la pathi ei suh u tahpa ta. Hrona Abeipa ngâ te vaw tao. Abeipa ta eima zydua châta byhnâ pie mawh sy. Amen. Thlahchhâna vaw hnei tua. Abeipa eima Paw, kei maniah pachâ ngaitatuhpa. Eima râh padua awpa ta chhôhkha he ta thaona châ tahpa pahno pi ta, vaw reih pi ta. A nahthlietuhpa zydua hnohta Thlahpa ta pahrâ la. Khâpa sona ama hneipa cha, pahnothaina vâna pie la, a chhôhna hmeiseihpa, hmalana ama hnei thei nawpa ta, zydua ta maniah bao la, maniah padua pathi la, maniah pahrâ hei mah y. Zisu Krista moh ta ei cha hiah. Amen.